Dxijan txi fxis yak. Dxijana' seena yuh isxiñi. Neywe'sx yukte pakame. Nak peçx yuh nwe'sx. Ay, seena aka. Ji'meth. Dxijan sxu kuxiame. Kuxia muncxmeth. Txãa luuçxa' açxte. Naa piçtha' txãa mawẽtepa weswenik yu'. Txãa unte ñu u' vxiçxkwe nak wataha. Napa mitepa pu'çxisme. Açx seena waçx. Txãa luuçxa' meña pu'çxiçme. Pu'çx tehpakame na'w kuçx u'pa. Walinda tuçx tunek. Açxa' seena me kuçx ũstuf. Kuspxa tuñi u'jweç kupta pakxinek. Açx yikte seena aka. Txãa txi uma meen pu'çxwe. Txã'ñu fxisxnik yu'. Seena uçxa ũs vxitnik. Klapiçte kuçx. Tuç kuni sxau. Nap kaçxa. Ek te'a pu'çxnik. Txiçxa te walanik ya'. Naa luuçxa's kuçx vxitme. Muese meçxa açanik. Nwe'sx yak uliunu humenik. Txãçxa ni natasxa. Uma mee peykawe, açxa' ji'meçx uliun u'ju. Ukpas, meen peykahanek, sxau yaksx pakame. Ñiha txã'w jiyuçxa te tasxna esx ambia unik. Naa luuçxa's fxi'zeya' wẽt wẽt ũska.